Smroczëło sã prawie, czej jem doszedł do Gòstomiô. Na òbrzeżim lasa, na rozstajnëch drogach, zetkł jem sã ze Smãtkã. „Witôjże, Mackù”, rzekł i tëpą chlastnął na wszëtczé stronë. „A cëż të tu robisz, pieczelnikù?” „Kò żdã na ce, ale nôpierwi le dôj zażëc, bò mie je w nosu i łepie czësto pùsto. Tam w piekle dzysdnia nie dostóniesz bëlny tobaczi do zażëcô, jak ù waji, kawë.” „Kò tej le so zażij.” Smãtk wzął róg, zażił zacht grëpkã i trzë razë czichnął tak, że jaż las chòchłã zadrënowôł. „Të mie, Smãtkù, chcesz wierã kùsëc?” „Ù, të diôbła”, rzekł Smãtk. „Ani mie sã snije taczégò grzésznika jak të kùsëc. Łazysz pò swiece i le wiedno łżesz, a twòje łgarstwa są ju w piekle złotima lëtrama zapisóné, bò robisz robòtã za nas. Ale ò tim pózdze. Dzys móm do ce gwësną prosbã. Pùdzesz w mòjim mionie do wajégò swiãtégò Wejrowa na diôbelną kòntrolã. Wej, jakò przédzón móm przed sobą czile diôblinów do pòmòcë, a piãc z nich jem wësłôł do Wejrowa na robòtã. Jô ni móm czasu jich dzysô kòntrolowac, bò żdże mie w piekle całô papiórkòwô robòta. Jo, jo, Mackù, ta pieczelnô biurokracëjô je ù nas wnet tak wiôlgô jak ù waji. Pùdzesz le të, a jich skòntrolëjesz, żelë téż normã wërobilë.” „A dze jô jich nalézã?” „Ewò, môsz òkùlôrë, to ce pòmògą. Jednégò nalézesz na rënkù, drëdżégò na Nanicach, trzecégò na Smiechòwie, czwiôrtégò dzes pòd Bòlszewã, a piątégò kãdës pòd Kalwariama. A ewò, żebës nie darwôł piechti jic, môsz tã miotłã pò òstatny czarownicë ze Stajszewa, sadôj i jazda.” Ani pëtôj, béł jem tam na nym stôrim mietlëskù. Lądowôł jem na rënkù, wsadzył na nos òkùlôrë i widzã. Sedzy so diôblin midzë tima miedwiedzama i perdã wëpinô jak òne na wejrowsczé szôłtëstwò. „Co të tu, diôble, robisz?” „Kò jô ùczã te miedwiedze dobrégò tónu.” „A ni môsz nick jinszégò do robòtë?” „Nié, bò lëdze tu grzészą dosc beze mie.” „Ale jô doch widzã, że chôdają do kòscoła i sã mòdlą.” „Do kòscoła prôwdac chòdzą, ale skòrno le wińdą, grzészą dali. Klapią jeden na drëdżégò, zôzdroszczą jeden drëdżémù, szkalëją sã, ùriwają, klną, szabrëją, łżą i kradną. Niejedny robią so piekło doma i są rozlazłi, a jinszi zlazłi. Cëż jô, niebòrôk, tu móm jesz do robòtë? Òni za mie wszëtkò robią.” „Kò czej tak, tej jo. Tej le so ùczë te miedwiedze dali twégò dobrégò tónu.” I jem szedł na Nanice. Łażã i szukóm za drëdżim diôblinã. Na òstatkù jem gò nalôzł ùżartégò pòd płotã niedalek Swińsczégò Rënkù. Kòpnął jem gò w kałdun. „Wstôj, diôble, w miono Smãtka! Kòntrola!” Tej òn sã chùtuszkò pòrwôł w stój i wëproscył jak jaczi esesman przed Adolfã: „Ewò, pòsłëszno, meldënk: na Nanicach nick nowégò. Wszëtcë grzészą planowò. Lëdzëska są demòkraticzno nadżãti.” „A chtëż jich demòkraticzno nadżibôł?” „To mòja robòta na rozkôz Smãtka.” „Kò tej të doch kąsk môsz do robòtë.” „Pierwi jo, ale dzys òni za mie robią. Nanice, żebës wiedzôł, to kalejdoskòp nôrozmajitszich nalazłëch, wëlazłëch, przelazłëch, òblazłëch, ùlazłëch i dolazłëch, òdlazłëch i przëlazłëch, pòdlazłëch i wlazłëch, rozlazłëch i zlazłëch. Òkróma tëch mieszkô tu jesz jedna banda Cëgónów i czile pensjonowónëch szkólnëch. Ale ti są ju stôri grzëbë. A biôj taczégò stôrégò grzëba kùsë do grzéchù, chòcbë le do cëzołóstwa, a òn ju ani rusz. Pò prôwdze jô tu ni móm nick jinszégò do robòtë, jak szmakac ten szlamp z tim wiôldżim W.” „Kò tej le szłãpi dali ten szlamp, a jô so pùdã na Smiechòwò.” Z dala jem ùzdrzôł trzecégò diôblina. Sedzôł so na setny grzëpie pòd lasã i sã smiôł. „Z czegò të sã, diôble, tak smiejesz?” „Kò mie wiedno smiészno z tëch lëdzy na Smiechòwie, a dzysô sã smiejã kąsk z nich, bò wej, smiéch je tańszi òd elektricznoscë, a daje wicy widu.” „Të doch jes dëcha cemnotë, a czemùż të jima widnisz?” „W codzéń òni grzészą beze mie òb cemnicã, a jô jich chcã przënãcëc grzeszëc chòc przë widze. Z nima móm letkò, le dëcht w niedzelã do pôłnia przeswiôdcziwóm jima, że do kòscoła je dalek, i jim pòmôgóm pùcowac auta i mòtorë, żebë pò pôłnim mòglë so wëjachac na wies do lasa na grzëbë.” „Kò tej le sã smiéj z nich i do nich dali.” Stąd kargnął jem na mietlëskù jaż pòd Bòlszewò. Zdrzã i rozzéróm sã na wszëtczé stronë, jaż ùzdrzôł jem czwiôrtégò diôblina, czëtającégò ksãgã wësok na fabricznym kòminie. „Cëż të tam, diôble, za biblëjã czëtôsz?” „Czëtóm Adolfa Mein Kampf. To je naszô pòdstawòwô lektura w piekle. Jem zgłoszony na ideòlogiczny kùrs i bãdã zdôwac pieczelną maturã. Na te doùczebné kùrsë skądka nas nëkają i gònią wnetka jak ù waji.” „A cëż tu pòd Bòlszewã nowégò?” „Jak to w Bòlszewie. Bòlszewiôcë są bòlszewiôkama. Wszëtkò, co je drëdżégò, to je jich, a drëdżémù wara, co je jich.” „Czej tak, tej të môsz czësto letką robòtã, tej le czëtôj so dali.” Ò żëwi swiat ni mógł jem nalezc tegò piątégò. Chòdzã, szukóm, wòłóm, zazéróm i wrzeszczã, le pò daremno. Kùreszce nalôzł jem gò zdechłégò, dëcht przë swiãtim Cedrónkù, tëpã miôł w wòdze, a to gò gwës dobiło. Chcôł jem zawòłac doktora, ale wejrowsczi doktorze lékarzą le lëdzy, a nié diôbłów. Abò do pògòtowizna, téż nie chce nick z diôbłama miec do ùczinkù. Tej mie nick nie zbiégało, le robic kùńsztowné òddechë. Naparłãcził sã tam prawie jaczis miesczi rozblek. „Wez le, bówka, tegò diôbła za szpérë i robi kùńsztowné òddechë.” Ten chwëcył gò za slédné szpérë i pòczął wedle taktu pómpòwac. Tej za jaczis czas, gwës na psotã, zdechłi diôblin zamrëczôł z tëłu. Nen bówka chwëcył sã za nos i rzekł: „Fùj, niech diôblë wezmą waji kùńsztowné òddechë”. Na tim sã kùńczi mòja diôbelnô kòntrola, a wa, lëdze ze swiãtégò Wejrowa, gwës nie jesta jaż taczima bëlnyma grzésznikama, jak to sztërzech diôblinów na waju nałgało. Diôblinóm i mie ni ma nick za wiele do wiarë. Chcemë le so zażëc.